Tokin kuma lai ko songkhrai mi tok set ka gyat si. Prime Minister Shri Narendra Modi na Prime Minister British hai Keir Starmer, anja anak dongin food kau ni da da la, anja anak kin Arunachal ra retired Lieutenant General K.T. Parnaik ka ale trade, defense, security na raka critical technology anja an glat gung hai khel kut an Arunachal ra sut asap da ne ka. Wan ye ke support da pit da ne ka, Prime Minister ngangin vai anja. Wan sau ka glawa ye mok talmoklen kin Union Minister entrepreneurs na Tokhan Sahu da la anja an san man tongin kin ka India ra Raj Bhavan Itanagar hai, kin Lieutenant General K.T. Parnaik, Governor Arunachal ra pha wan ak urbanization lan hi prai ka tau dune ka khrai thauka. Wan sau ka Chief Minister Shri Pema Khandu kin Arunachal ra Home Minister Mama Natung ka ganra Yurzum Trust Office Itanagar hai wan inaugurate kat ka dune ka khrai thauka. Wan sau ka Convention for Women Elected Representative ja wan Itanagar hai ward election suru samla dune ka khrai thauka. Wan sau ka kin Arunachal ra Minister Ojing Tasing Panchayat Raj Minister ka Panchayat Raj Review Meeting Boleng hai saman ja wan de chair kat ka dune ka khrai thauka. Miao Changlang district gongle wan sau ka joint venture company ja to tran de approve ka. VKV Chimpu li, Vijay Hi Vijay 2025 Youth Leadership Program saman dune ka khrai thauka. kin State Commonwealth Parliamentary Association branch kam anja an san ka Ziro hai NCC 1st AP Arunachal Pradesh Battalion wan san ka social service camp phai la kat ka tau dune ka khrai thauka. Ziro Lower Subansiri District hai dune ka khrai thauka. Wan sau ka Mutchu Mithi anja an san tu shan da khreu pu. Bikers san ka, bike ngiar san ka, Gelling hai Kepang La Pass hai ngiar ka tau, to ngiar phai ka tau dune ka khrai thauka. Wan sau ka Asia Cup 2025 trophy controversy samla dune ka khrai thauka. Kin India ra khiladi san ka trophy wan pe ka tau ma mla kat ka tau dune ka khrai thauka. Wan sau hi anja an controversy samla dune ka khrai thauka. Wan sau ka Indian Meteorological Department ka red alert issue kat ka tau dune ka khrai thauka. Wan hai wan bang chi wang kram kat mang dune ka khrai thauka. Nan wan Saurashtra na Kutch Gujarat hai wan ak hai wang kram samang dune ka khrai thauka. Wan sau ka North East ra nai Arunachal, Meghalaya, Nagaland, Sikkim, kambui North East state hai nai wang pro so mang dune ka khrai thauka. Wan hai dan khuram so mang dune ka khrai thauka. Wan sau la kin kaman pha lai kung sung phai man to glat song san tan zai gyat shi. Theng mo long mo dane ka phiu pu da khreu pu. Itanagar Municipal Corporation Mayor anja Tame Phassang New Delhi hai Arise Cities Forum lauhin king talmoklen pha kebang saman anja lang vine tu shan da khreu pu. Anja an gung lewan ngin kin kang to mung hai experts san hu matau alika uda ka mayor, policy makers, urban experts anja an san phut kau matau sakal lai chu wan urban development hi kang pi kau matau da khreu pu.